سرجما پروشتگاں۔ بنداتی ہالانی ردا 50 ء گیش یداراں ہم تاوان رستگ۔ اے یدار دیمی زرا ننگر بوتگاں، زیر ترندیں چولانی آماچ بوتگاں۔ دریا وردانی گوشگے کہ ترندیں زیری گواہتانی رد برجائیں، گیشیں تاوان بوہگے گمانیں۔ گوادر کہ طوفانی زیری گواہتانی سببا زیر ترندیں چولاں دریا وردانی کساس 11 یدارانی انجن و جال سرجما پروشتگاں۔ بنداتی آلانی ردا 50 گیش یداراں ہم تاوان رستگ۔ اے درگتا چہ گوادرا نور محسن ہمراہداری کنگئی۔ جی نور، دریا وردا کساس چنچو تاوان بوتگ، آیا دریا وردا انتظامیہ نیمگا پیشگی اطلاع دیگ نہ بوتگ کہ زیرا طوفانی گوات کشم؟ جی بنش، دوشی کہ شپا وہدے کہ طوفانی گواتاں ترند و تیزیں نہ بندات کتا تو آئی سببا دریائے لہر سک باز برز بیتگا اور آئین سببا ہرچ یکداری کہ آ لنگر بیتگا، آہانی لنگر سستگا اور یک یکداری یکی دومیگا لگتا اور آہانی امبرا امبرایا تیاب دیم ہرچی کہ سنگ کہ ایر بیتگا، یعنی پروٹیکشن وال صورتا ما کہ ایر بیتگا تو گیشترین یکدار ہما سنگاں لگتگ آنی پرشت پروش سبب بیتا۔ ماہیگیراں مرچی بیگاہ پدا یک پریس کانفرنس ہوں کتگ، غالباً آ رپورٹ ما دیم داتا۔ آہانی گوشگ ہمیشی کہ مارا باقاعدہ وڑیا اطلاع نہ بیتا اور ایشی خطراتانی ما چونی پیسا انتظامیہ را اطلاع داتا کہ ای خطرات ماہیگیران ہستاں، لہذا آہانی پروٹیکشن والے کہ حکومت پاکستان نیمگا منظور بیتا آئیا کسیں باقاعدہ کار بکنے، لیکن آہانی گوشگ ہمیشی کہ متعلقہ ادارہ کہ ہستاں، متعلقہ ادارہ ء کار کنگ ء واستہ باز سستی اور لات و لالا گوں کار گرگ ء انت۔ آہانی گوشگ ایش کہ بیگاہ وہدے کہ آہاں وتی حساب چارتگاں پرشت و پروشانی دو درجن ء چہ گیشتر یکدار انچیں ہستاں کہ آ پرشتگاں تو پرشگ ء سبب ء آ پدا کسیں دریائے برتگاں۔ و ہمے پیما آہانی تازہ ترین رپورٹ ہمیش ات کہ کساس 70 یکدار آ کسیں مختلف ہیں، آہانا گونڈیں گونڈیں اور مزنیں مختلف ہیں کسیں آہانا نقصان بیتا اور آہان اے سببا گوادر ماہیگیرانا کروڑانی حسابا نقصانات بیتگاں، پرچہ کہ ہر یک یکداری قیمت گوں انجن و آئی جالان وغیرہ، 10 لکھ کا بگر تاکہ 15 لکھ، 17 لکھ کلدار کسیں یکی قیمت وغیرہ بیتیں۔ تو اے صورت ء اوشا کسے ماہیگیرانی سک باز نقصان بیتا اور مروچی بیگاہ پریس کانفرنس کہ آہاں وہدے کتگا، پریس کانفرنس توکا آہانی مطالبہ انت توکا یکی ایش ات کہ حکومت اور ذمہ داریں ادارہ ہفتگی توکا باید ہمیشہ کہ آ ماہیگیرانی معاوضہ ادا بکنن پرشتگیں یکدار و لانچانی، اگر نہ تو ماہیگیر سکیں احتجاج کننت اور بلکیں باندا ماہیگیراں وتی ابتدائی احتجاج کنگ ء آہانی گوشگ ہمیش ات کہ ما باندا احتجاجی یک ریلی ء کہ روانکے کشیں تاکہ جے ڈی اے آفیس ء دیما اور اودا ما باقاعدہ دھرنا دییں، پرچہ کہ ہما پروٹیکشن وال ء ٹھیکہ کہ استیں جی ڈی آر ء دیگ بیتا و ڈیزائن کنگ ء واسطہ جی ڈی آر ء دیگ بیتا۔ تو آہانی گوشگ ایش ہم است کہ ما ایشی ء را باقاعدہ اودا وتی یادداشت ء پیش کنیں، اگر مارا شریں وڑیا دلجوئی کنگ نہ بی یا ریسپانس نہ بی تو ما باندا گڑا سخت ترین کہ استیں وتی احتجاج ء لائحہ عمل ء اعلان ء کنیں۔ جی بنش۔ اچھا نور، انچو کہ تو مروچی ماہیگیر اتحاد ء راہشونانی پریس کانفرنس ء حوالہ ء چہ تو مارا سرپدی دیگ ء ات، انچو کہ آیانی لوٹ ہمے بوتگ ء کہ متاثرہ ماہیگیراں معاوضہ دیگ بہ بیت۔ اگاں آنی یک ہفتگے نیام ء معاوضہ دیگ مہ بیت تو آیانی دیمتریں لائحہ عمل چے بیت؟ جی، آ ہمے گپ ء گوشگ ء اتاں کہ یعنی اولی گپ ایش انت وہدے کہ باندا ما وتی احتجاج ء ریکارڈ کنائینیں تو ما چاریں مارا چے آہانی نیمگ ء دلجوئی رسی، چے مدد و کمک و چے سپورٹ مارا رسیت انت۔ و ہفتگی ء ما باندا تا چہ وتی باقاعدہ لائحہ عمل ء اعلان کنیں، لیکن اگر ہفتگی توکا باقاعدہ کسیں حکومت ء نیمگ ء مارا معاوضہ ادا نہ بیتاں، تو ما سختیں قدم چست کنیں اور بلکہ آہانی گوشگ ء توکا یک لفظے اے ہم اشتگ کہ ما شمارا ایڈ بکنانے کہ ہما ادارہ کہ آ وہدے کہ گوادر ماہیگیران نفع و فائدہ نہ دیاں اور آہانی ہچ قسمیں درد و تکلیف و مشکلات شامل نہ، تو ما ہمیں سرپد بیں کہ آ ادارہ ادے مقامی مردمانی اور خاصیں وڑے ماہیگیرانی خیرخواہ نہ، گوادر خیرخواہ نہ اور گوادر کسی بہتری لوٹوک نہ، وہدے کہ آ گوادر بہتری اور ماہیگیران بہتری لوٹوک نہ، تو ما پرچہ کسے آہانی مددگار و تعاونکار و سپورٹر بہ بیں۔ ما سختیں قدم چست کنیں، اے آہانی کسیں مطالبہ انت توکا پریس کانفرنس ء گورا گوں۔ جی۔ ٹھیک نور محسن، باز منتوار اپڈیٹ دیگ ء واسطہ۔ وش نیوز ء جاگیر نور محسن، مارا اپڈیٹ دیگ ء گوادر ء کہ طوفانی زیرے گواتانی سبب ء زیر ترندیں چولاں دریا وردانی کساس 11 یدارانی انجن و جال سرجما پروشتگ، بنداتی آلانی ردا 50 گیش یدارہ ہم تاوان رستگ۔ انچو کہ مئے نور محسن نمائندہ گوادر مئے گونا سرپدی دیگ ء اتاں کہ مروچی ماہیگیر اتحاد ء راہشونا پریس کانفرنس کتگ و حکومت ء چہ لوٹ کتگ کہ متاثرہ ماہیگیراں یک ہفتگے ء نیاما آہانا معاوضہ دیگ بہ بیت، چوکہ ماہیگیر اتحاد کہ آ باندا وتی احتجاج ء ہم ریکارڈ کناں و دیمترئے لائحہ عملہ ہم گیشیناں، آیا آیانی یک ہفتگے نیاما معاوضہ دیگ مہ بیت؟ حکومت نیمگا چہ آیانا سپورٹ مہ رسیتی، آ وتی دیمترئے لائحہ عملہ چوکہ باندا آ احتجاج دوران آ وتی لائحہ عملہ جارا جننتی۔ چوکہ گوادرا طوفانی زیری گواتانی سببا زرے ترندیں چولاں دریا وردانی کساس 11 یدارانی انجن و جال سرجما پروشتگ۔ اے یدار دیمی زرا کہ ننگر بوتگاں، زرے ترندیں چولانی آماچ بوتگاں۔ دریا وردانی گوشگے کہ ترندیں زیری گواتانی رد برجائیں و گیشیں